ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱚᱡᱚᱭ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱦᱚᱠ ᱫᱚᱨᱵᱟᱨ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ᱾ ᱡᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮᱲᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ, ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱢᱵᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱮᱱ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱧ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱰᱩᱢᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱚᱯᱚᱢᱟᱱ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱭ ᱚᱯᱚᱢᱟᱱ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱮᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮ ᱚᱯᱚᱢᱟᱱ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱱ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱨᱟ ᱦᱟᱨᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ, ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱦᱟ, ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱡᱽ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱚᱡᱽ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱚᱠᱚᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱟᱡᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱚᱡᱽ ᱵᱟᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱲᱚ ᱥᱚᱦᱚᱫ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱟᱴ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱚᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱵᱷ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱧᱟᱢᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱰᱮᱯᱟᱥᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱵᱤᱱ? ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱠᱤ? ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱰᱩᱢᱠᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱰᱩᱢᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ, ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱨᱚᱯᱷᱮᱥᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱮᱠᱪᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱮᱥ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱯᱮᱥᱮ, ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱮᱥ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱤᱠᱤ ᱟᱡ ᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱚᱝ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱩᱥᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱭᱟ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱟᱫᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱪᱚᱰᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱪᱚᱰᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮ ᱵᱚᱱᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱩᱞᱩᱜ, ᱵᱟᱨᱚᱱ, ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ, ᱰᱟᱭᱤᱱ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱯᱮ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱡ ᱠᱚ ᱱᱤᱢ ᱰᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱩᱞ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱫᱮ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱱᱤᱢ ᱰᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱯᱟᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱠᱚᱛᱮ ᱜᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱟᱞᱚᱧ ᱦᱟᱨᱟᱜ ᱢᱟ, ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱤᱵᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱥᱟᱦᱟ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱮ ᱱᱟᱜ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱞᱤᱯ ᱧᱮᱞᱟ ᱯᱮ ᱱᱤᱛ ᱱᱟᱜ᱾ ᱞᱤᱯᱤ ᱵᱤᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ, संताली भाषा बचेगा, तो जो लिपि में जिसको लिखना है लिखो, नहीं तो लिपि का लड़ाई लड़ते रहोगे, भाषा खो जाएगा, ᱟᱫ हो जाएगा, भाषा और साहित्य खत्म हो गया तो लिपि का तो कोई मान मर्यादा नहीं रहता है। लिपि से बड़ा है भाषा और साहित्य, और बहुत सारी दुनिया की बड़ी भाषाओं की अपनी लिपि नहीं है। ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱝᱨᱮᱡᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱤᱯᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱨᱳᱢᱟᱱ ᱞᱤᱯᱤ ᱫᱚ ᱩᱫᱷᱟᱨᱤ ᱞᱤᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱤᱯᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱱᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱵᱚ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱥᱟᱱᱟᱭᱟ ᱚᱞ ᱢᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱵᱚᱱᱫᱚᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱤᱯᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟᱭ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱩᱭ ᱡᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱫᱮᱱᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱯᱮ, ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱯᱮ, ᱟᱯᱚᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱢᱚᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱯᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱣ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱚᱱᱩᱥᱟᱨ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱚᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱛᱚ ᱨᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱤᱠᱤ ᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ, ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱨᱤᱥᱛᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱥᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱨᱤᱥᱛᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱰᱟᱭᱵᱷᱟᱨᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱢᱟᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱨᱩᱫᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱤᱨᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱵᱷ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ, ᱟᱡᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ, ᱫᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱠᱤ, ᱫᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱞᱚᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱞ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱯᱮ ᱢᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱮ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱱᱴᱨᱚᱵᱷᱟᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹᱣ ᱱᱮᱭᱟᱣ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡᱟᱜ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱫᱚ ᱫᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱪᱤᱠᱤ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱠᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱤ ᱫᱚ, ᱚᱠᱟ ᱱᱟᱜ ᱮ ᱠᱷᱚᱫᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱤ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ, ᱫᱮᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱮᱱ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱚᱞ ᱠᱮᱫ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱚᱠᱟᱜᱼᱟ ᱦᱳ, ᱡᱮᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱩᱞ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱩᱞ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱰᱷᱮᱨ ᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱞᱩᱵᱷᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ 10,000 ᱤᱧ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱱᱛᱤᱨᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, 20,000 ᱤᱧ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱱᱛᱤᱨᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, 50,000 ᱤᱧ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱱᱛᱤᱨᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ ᱫᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱹᱦᱲᱤ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱩᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱮᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱧᱩ ᱵᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱧᱩ ᱵᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱤ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱥᱩᱫᱷᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮᱯᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱰᱟᱹᱱ ᱜᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱩᱱᱤ ᱰᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱥᱟᱵ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱠᱷᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱢᱮᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱭᱟ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱰᱟᱹᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱰᱟᱹᱱ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱡᱤᱞ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱱ? ᱤᱧ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱰᱟᱹᱱ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ, ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ? 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱛᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱡᱩᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱰᱟᱹᱱᱩᱜ ᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱢᱟ, ᱰᱟᱹᱱᱩᱜ ᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱢ ᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱰᱟᱹᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱟᱹᱱ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱹᱴᱩ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ, ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱟᱱᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱵᱷᱟᱨᱥᱤ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱫᱮᱦᱟᱸᱜ ᱱᱮᱭᱟᱣ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱮᱨᱮᱥᱛᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱢᱟ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱫ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱼᱟ, ᱠᱮᱨᱮᱥᱛᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱮᱨᱮᱥᱛᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱮᱨᱮᱥᱛᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱚᱛᱠᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱱᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱵᱷᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱚᱛᱠᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱚᱲᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱫᱮᱱᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱤᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱚᱛᱠᱟ ᱵᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱵᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱪᱚᱰᱚᱨ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱝᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱵᱷᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ ᱯᱚᱛᱠᱟ ᱟᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱜᱮ ᱩᱰᱤ ᱪᱩᱭᱩᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱛᱤ ᱦᱩᱸᱥᱤᱭᱟᱹᱨ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱥ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱮ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫᱟᱜ, ᱪᱟᱯᱟᱫᱟᱜ ᱜᱮ, ᱦᱩᱴᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫᱟᱜ, ᱠᱷᱟᱹᱱᱰᱭᱟᱹ ᱠᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚᱛᱮ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱥ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱯᱮ᱾ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱮᱥ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ, ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱮᱥ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ ᱮᱢᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱮᱯᱮ ᱛᱮᱞᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾